Гьанже цоги дида бихьулеб жоха, гьаб нилъер халкъалда гьоркьоб кутакалда цоцазда зулму гьабизе цӀикӀкӀун буго. Иш щиб хӀинкъи жо гьеб буго. Зулму бегьуларо гьабизе тӀутӀкӀаралдацин, гӀайиб гьечӀого. Аллагьас бижараб махлукъатал цоцазда зулму гьабиялъул иш кин букӀунеб, гьелъ нилъ цӀадай рачуна. ЦӀадай рачуна. Доба РухӀул Баяналда ишара бихьана кколдиде гьеб. Дов цо ягьудияв, инев вукӀун вуго сапаралъ, хӀамаги хадуб цӀан, тӀад хъизан рекӀинегин. Гьанже гъо хӀамаги хӀал бугеб, хехаб букӀине, гьанже чуял гӀадал, цинги машина букӀина жо бац хӀамаги, гъосул транспорт бугелъул. Инагун цинги вас, бусурбаз росу къотӀун инагун, гьебги нужда бихьун батила хъвараб бакӀалъха. Инагун цинги гьасул хӀама, гьанже лъимал рукӀарал лъаларох, чӀахӀиял рукӀарал лъаларо, хӀалихьатал чагӀацаха чияс. Гьасул хӀамил рачӀ къотӀун. Гьанже гъо хӀамис хӀехьелищ гъо, кӀанцӀараб эхе-эхедухъ, гьанже гъо тӀадеги жубожу кӀанцӀарабаз гьортали гъоркье, цинги гъолъул анцӀила меха мекьарай, гьалъе урел лъимер букӀун буго. Лъимерги рехун буго гъолъ, бохги бекун буго гъолъул. Гьанже гьас щиб гьабилеб? Гьав чияс нухулав, нухулав вуго сапаралъ инев чи, жугьутӀав вукӀани щивго, щив вукӀани щивго, инсан нилъ гӀадав. Гьанже гъо итлъун вуго цинги гъоросда къадиясухъе. Дибирасухъеха, гьалин гьадин жаваб гьадин абун. Дов хӀалихьатав чи вукӀун, хӀалихьатав чи вукӀун, иман гьечӀев. Досги цинги гъо валъаргъун, хӀукму къотӀичӀогун, гьеб хӀамаги тейин васухъ рачӀ бижинегӀан, чӀужуги тейин. Гьабураб къадараб жо бицун буха. Гьанже гъо чияс щиб гьабилеб? Лъиде аскӀуйин гьанже. Гьанже кӀанцӀун вуго цо гъо Аллагьасде. Динар мугъас БетӀеран Аллагь, гъозда Аллагь лъалищуха батӀа жула кӀваша. БетӀеран Аллагь, гьа дуда бихьулаха дида гьабун зулму. Щинабила гьечӀогун, гӀузру гьечӀогунха. Дуца борцинабилаха. Гьагъа бакӀал гьагъав чи гъо къадиясе гьагъав жо гьарурав гамачӀ мусоруна. Гьеб жо тӀехьалав. Гьединлъидал цинги гьаб анцӀар щибизе хъалъалеб, зулму бугулеб кида гьоркьоб, хӀатта жеги милициял гьоркьоби кутакаб кӀудияб гьеб букӀин бицунеб буго. Гьеб самсун бегьулареб жо буго. Оле гъоркь гьай бихьулазе гьабун жо. Аллагьас жо хӀехьоларо, зулму хӀехьоларо. Муса аварагас абун, гӀалайгьиссалам, Аллагьасде, дуца БетӀеран, дурго гӀадлу-низам кинаб бихьизабулеб, жинда жо бихьизаби. Мун дила Муса, айилаха цо пуланаб бакӀ, Расул гӀалаб умматилаха дов, цо ицц бугила, цо гъотӀокь. Дой айила, доваса нахъасан валагьун чӀайила, дудаго гӀаламат лъугьун жо бихьиз. Гьанже чӀун вуго довего балагьун. Цо заман цинги вачӀун вуго гьадал гьитӀинав вас иццухъе. Лъимги гьекъон ва бацинги валагуро. ВачӀун вачинги рекӀаро, чо рекӀаро ха, къачӀа кӀатӀа рукӀунарщас, ан чи заре гьечи, рещтӀ гъоркьего лъимги гьекъон, цо кодоб букӀараб, лъине къецан хо жани 100000 диргьамги бухьараб, квер бацӀ гӀодолъун вуас. Ва лъимги гьекъон си хӀажат тӀобан жиндирго, гъобги гъоба тун кӀочон, вахъун рекӀун чодо. Ашшармаса щун вуго гъосда ракӀалде гъо гӀарац гъоб хутӀараб диргьам азарго. Гьав цевеса хвайгун, гъой вачӀун цо гьитӀинав вас. Батилер вас гъо, кӀутӀ гъоги вас унаго лъинги гьекъон вас. Гъо вас унахъин гьедего, хабсал адушнив цо бецав чи гьаниве, иццухъе. Гьанив лъим гьекъолев вукӀун вухъав, гьанив дов, гьаниб хутӀараб ракӀалде щун дов чи чодулав. Нахъвуссун вачӀинар шасухъе ватан гьанив бецав. Гьанже абун бецасе ас. Жиндир гӀарац кьейила, гьаниб хутӀараб. Щиб гӀарацила, жинда батичӀила, батичӀун кибилирони мугъони батӀа чӀванчӀелъул. Гъо лъимер лагъдубе хъугъорчӀан дастаги кечӀого. Гьанже цей дида бецав чиясда гӀарац кибин бихьула, кинив вас лой куйнар шас босун речӀелъул. ХӀакъикъат гьалсинги чӀвана къо чуйрехъун унаго чодо. Бецав чи чӀванехъ. Гьа, гьанже абун буха Муса гӀалайгьиссаламас, БетӀеран, хӀикмат бицейилаха. ХӀикмат щибилаха, масала, букӀине. Гьагъав гьитӀинав васасул инсул азарго диргьам ккун букӀанила дов рекӀарас. Дов эменги хун вугила, досул рес алугила. Жинца цинги досул боцӀи гъосухъе нахъбуссинабулаха инсул, инсул боцӀи дос ккун букӀараб. КӀиабил цинги гьанив дов бецав чи щивилаха, дов бецав чияс чӀван вукӀанила рекӀарасул эмен, дов рекӀарасул бидулав вукӀанила тушман, досухъаго чӀвазе кьунилаха жинца гьесасулъ. Гьедин микьахъ гьабулеб гьа жинца. Аллагьас зулму бецӀичӀун толаро. Гьединлъидал цинги тавпикъ кьейиха киназе.